Tuhan nga ngan. Sambil, ta smastikang, ya, doa penyibisig. Samah nang, Tepa' bisa pereg, dan sopereg atin daya tikuka di Ka'am, Ka'am puan sopereg pendaan daya, mating ke bisukan di Ka'am. Ngusu pikir atin ami bada berkat Roh Kudus mai, kita sawa rindu di Ka'am, nga kibas den mai di kudus, bada Jesus Kristus Tuhan ami. Amin. Tepa' lalu rindu ong, da kayuh mapait anak Jesus Kristus, da perupas ata so dosa ta, jadi pingarun ta di syurga, ka taban ata ka udip di sawu di taan adu-adu. Ja ta ngaku dosa ta nga atin nyisar nga penyabah, ran sita penyipisan Tepa', ka udip derem penyirindu nga damai nga sopereg daya. Tepa' bisa pereg, Sama ami di syurga, kieh mbuh bidosa rawan Ka'am ka rawan dingan adep mi, derem pikir, ka derem pinginang nga pinginai, adep sopereg di kena di deh mi nai, adep nyemah nga atin narap ami, kita sawa nyesar ka ran marik pimudip ami tegan dosa, dan anak mai Jesus Kristus di kebos sebab ami. Ampun sopereg dosa ami di mbuh, bada kieh nyerja yan mai derem pimudip di bauh, yen beraga den mai. Amin. Tepa' di bisa pereg, adi ampun sopereg din sar atin, masi di ngan, ampun ka pas ngan so pereg dosa ngan, negap ka nyebeke ngan derem sopereg nai kena, ka kingat ngan di udip sawu di taan adu-adu bada Jesus Kristus adi Tuhan ta. Amin. Tuhan masih kaki. Tuhan masih kaki. Kristus masih kaki. Kristus masih kaki. Tuhan masih kaki. Tuhan masih kaki. Sama mi jog, bragu penyibraga. Ngaga ka tepha' di ena di sambu. Beremang damai, berkat kam lusia. Engayu Tuhan, Kini dahu Tuhan, enyamat Tuhan, ikhlas Tuhan. Engen terima kasih ka Tuhan, sebab raga bas mai. O Tuhan Tepha', Raja sorga, Tepha' sama bisa pereng. Ngaka mo Tepha' ngaka mo Jesus Kristus. Ngaka mo Tepha' Roh Kudus. O Tuhan Jesus Kristus, Anak Tama. O Tuhan Tepha', Biri Tepha', Anak sama di teran dosa ong masih kaki. Ơ Tuhan, ni tran dosa ong, kamban sambayang ami. Ơ Tuhan, ni Guru Turatai, tepasama masih kake Sapa Ama de Kudus, Ama de Tuhan, Ama de Kristus, sama dengan Roh Kudus, Rarupa semua raga tepasama. Amin. Tuhan agi digiti. Roh i agi nga ata. Sama sedikang yan kolek andu ati. Tingga kidiyen di 25, kidiyen di 25. Yan kolek Andu Pimaat. Kieh mite kaam, O Allah bisa pereg, sian nimun kieh sabah Anak tambu mai Jesus Kristus meh maat ka surga, semana geh kieh sian darem atin nga pikir mi maat ka mano, nga selalu re nga iyo, adi udip menegem perintah sama kaam nga Roh Kudus selalu ndi Tapa deg setui-tui i. Amin. Sama guru dingah basa. Basa so Kitab Payu Mba, so buk Daniel, utong 7, guru so ayat 9 deg ayat 14. Darem aku tingga, takta-takta moh dog tipan. Siana adi udip deg setui-tui guru di ndi so dudu takta ana. Piraka i buda mun salju, ka ubok i mun tigoro buruh biri. Takta i bian keja kerita kuda adi bijagu apui di eh. Ka sungi apui aman so takta i. Agi beribu-ribu daya digina an bituan di aya. Ka bijuta-juta daya mijog di serung jawin i. Komana bisara biguru dian bisara. Ka surat-surat dog kuka. Darem aku tingga, aku baba dingah tanduk adi sit ana miu gambok. Darem aku tingga, dang adi nama 4 dog sio, ka pereng i dog taran ka darem apui, ka dog prabur. Dang-dang adi beken, kuasa ngara dog dimbut. Pak ngara dog dibenar udip dog tipu adi moh dog ngutu. Darem kirano adi dog kiris kaya ka darem pimoh ngaram ana, aku kiris kayu mun manusia. Aya mandeg tudu aku, dog kirurung abun, ka aya di ka siana adi udip deg setui-tui, ka dog taban ka aya ni. Aya dog nyen kuasa, stabi, kuasa raja, isa i bara daya so barang bangsa, kaum nga piminyu bisa bituan di aya. Kuasa i re tan adu-adu, ka peritah i deh re mungan. Ati pinginang Tapa. Terima kasih ka Tuhan Tapa. Basa so Kitab Payu Bauh, so Pingendai Pinyuruh, utong 1, piguru so ayat 1 deg 11. Tabi Theophilus. Darem surat ku adi sebungas i, aku gi nuris pasal sopereg kayu adi Jesus ko ndai ka ngajar so andu i piguru ndai kereja i ndeg andu adi nga i dog paat ka syurga. Diu so i dog paat, aya agi nga kuasa Roh Kudus pitayan ngara adi i ko mien da jadi bara pinyuruh i. Staden 40 andu ripas pinyikebes i, aya agi pinadeng adep i di ngara, darem bage masam gaya adi kiren aya sawe udip. Ngara kiris aya, ka aya miu nga ngara pasal pinyiperita Tapa. Ka kan ngara tikuruk, aya ngen di ngara pinganang sakati: "Deh nya bu so Jerusalem, pak kajen pingangen ana adi aku ko kidaan di angan, pingangen adi Sama ku ko bijanji an ngen. John baptisa nga piin, pak deh tui te angan re dog baptisa nga Roh Kudus." Kan bara pinyuruh moh tikuruk nga Jesus, ngara siken aya, "Tuhan, madin ka kaam re pari pinyiperita bangsa Israel?" Jesus nam ngara, "Andu nga tipuh i ana bikuasa adep Sama ku ngatur, ka deh iyen angan re puan sinde. Pak angan re kambat kuasa kan Roh Kudus mandeg ka angan. Ka angan re jadi saksi ku di Jerusalem, di ndi terun tana Judea nga Samaria ndeg bengen ong." Ripas i ko nang sak ana, aya dog paat ka syurga darem ngara tingga aya, ka abun sukan aya so piningga ngara. Ngara baba nyigura ka rengit tingga Jesus bu, kan duweh naan daya nen piraka buda gege agi mijog sindok ngara, ka nang, "Daya Galili, mani angan mijog digiti nyigura rengit? Jesus adi dog paat ka syurga re pari mun ana geh nimun adi angan kiris aya maat ka syurga." Ati pinganang Tuhan. Terima kasih ka Tuhan Tapa. Basa so Injil Saint Luke, utong 24, ayat 44 nug tebo ti. Bada Kristus adi kudip ta. Komana aya nang di ngara, "Ati ina kayu dog ko ku kidaan di angan staden ku gi baba nga angan. Sopereg kayu adi dog nuris pasar aku di hukum adat Moses, ka di surat-surat nabi, ka di Mazmur, deh sien deh bitetel. Kemene ayuh kuka pikir-kira ngera da merti pengenang Surat Kudus. Kanang di ngera, sa ati dog nuris: Kristus deh sien deh kinyam jerak berasa ka deh sien deh mekat so kebes taruh andu ripas ane. Ka nga aden i, agah pasal daya patut marik mudip i pari ka Tepa sien dapat pengapun dosa deh sien deh dog nyuse di sopreg bangsa, diguru so Jerusalem. Angan meh jadi saksi yang sopreg kayuh ati. Ka adep ku re pait ka angan kayuh adi Sama ku meh janji ngen di angan. Angan deh sien deh an kajen di kupo neg ka kuasa so sabu mun ka tunduh angan. Kemene ayuh teban ngera ruah so kupo ka Betani. Digine ayuh pakat tengan i ka nyebekat ngera. Darem i nyebekat ngera, ayuh berakang ngera ka dog paad ka surga. Ngera nyembah ayuh ka mene pari ka Jerusalem nga gaen nginanya. Ngera selalu agi di Ramin Tuhan ngen puji di Tepa. Ati Injil Kudus Kristus. Puji Kristus adi Tuhan ta. Ata smayang. O Tuhan Tepa, kaam di depa, kaam di jaga, kaam di pingerindung di derem mudip mi manak manusia. Kie di sasan anu ati bidoa mite kaam adu-adu nguan, kingat, gerindung, jaga kie nga kuasa Roh Kudus mai, Tuhan. Isa sopreg misbah, isa sopreg susah, isa sopreg kayuh di re kinaman kie bisa dog pibisig da kuasa Roh Kudus mai. Darem aden Jesus Kristus, kie bidoa. Amin. Amin. Darem aden Tepa Sama, Tepa Anak, Tepa Roh Kudus. Amin. Sopreg ta guru. Jadi, selamat sasan, selamat grup berdoa darem aden Jesus Kristus, ka darem ta sita ni perkara dua penting diang pemudip ta sebagai anak Kristian, ayuh ne ata sita dinang ta andu sindu, Mothering Sunday. Ata kingat, ata sita, ata bidoa, serta ngen terima kasih di pinapa Tepa adi den sindu ati. Sebab diang pemudip orang bana Kristian ataupun manusia, pinapa Tepa di den sindu ati, dua penting biguna diang pemudip ta. Sebab nemuni, sebab segala pengorbanan i, susah i, penyerindu i, ka iya habis penting sindu ati sebagai guru, the first teacher in our life, to teach us to know and to be a person that blessed by God diang pemudip ta. Ane meh sebab di sasan anu ati aku an si berkenaan dengan mother. M, berarti i, this creation of God, pinapa Tepa ati, sindu ati, ayuh ngen berjuta-juta kayuh dikena ka ata sebagai anak i. It's the million things that she gave us, gave me. Ati penyekena sindu, walaupun dalam susah i. O, berarti only that she growing old. Dalam susah, dalam penyerindu i, maklumlah manusia, lagi masa yang nog udip ti, adin ta meh nyamba. Pak, dalam ayuh meh nyamba ti, ayuh teban bege berkat diang pemudip ta. Bege penyepuan, bege ajar. Ayuh bidaya ngajar ta. Berarti O ti. T. Darem ayuh so sibungas i jadi sindu, neg ayuh meh nyamba, cabaran i, is for the tears she shed to save me, to save us. Jadi ta kingat segala susah payah. Ta kingat, patut kingat i. Ta berterima kasih. T ti, walaupun dalam susah, dalam tears i, bada ta jadi manusia adi sempurna. H ati, H is for her heart. Atin i, penyabar i, pengenai i, penyerindu i. Ayuh mempikir di ata, the purest gold. Ayuh dibandingkan dengan emas. Ati neh sindu den sindu, sebab ia penting. Jadi, anu ati patut ga ta sita, ga ta kingat pengorbanan sindu ta diang pemudip ta. Sebab dalam Kitab Kudus agi kagah keadaan doa sindu. Ia na dalam Injil Saint Matthew, tung 7, ayat 7 neg 8. Di ti ga keadaan ata mite ka Tepa, isa doa sembahyang ta jadi berkat di sindu, di firman ta. Ask, and it will be given. Mite, ka so doa ta, sine ta dapet kedamaian ni. Jadi, bara manah Kristian, da sita anu sine ti, Mothering Sunday. Ata patut berdoa, mendoakan yun sine ta ti. Berarti ata patut berterima kasih. Being thankful for the mom. Nanyam adi makodog, kambui ta agi Kitab Kudus ta basa di buk Proverbs 23 ayat 25. Di ti kagah keadaan deta. Jameh ta sama-sama dalam rindu, dalam gaun. Berdoa ini. Dalam ta sita ga adi nang ta di Sunday ti. Ata sita anu pima'an Jesus ka sorga. Jadi, bara manah Kristian, dalam ta ingat anu sine, Mothering Sunday, sebenarnya ata sita di nang ta anu Ascension. Bagi manusia nang di agama, di adat, ayo nang anu ti deh penting, deh berguna. Pak, sebagai manusia yang taat, manusia yang mereti, di yang hidup ta manusia, walaupun purun ata meh jadi tanah, meh parik ke tanah sien, ata nang meh jadi debu. Pak de penting deh ata aningat semengi. Semengi ati dinai Jesus. Berarti ayo deh ke si mekat deh so kebes. Pak ayo mema'an. Jadi, reti penyabah ta Kristian, reti dalam ta sabah di Jesus. Sabah di penyirindu penyirasi tepak. Ayo deh kakat Jesus deh so kebes. Pak ayo ma'an ke sorga. Reti perhubungan di antara Jesus ngan tepak, ngan sama i. Ayo deh manusia. Pak ayo tak ni tepak setepak, jua sejua, so sebungas i. Jadi ayo mema'an. Berarti 40 anu lepas ayo mekat so kebes. Di ti kagah keadaan deta sebagai manah Kristian. Ayo berpikiran deta perhubungan di antara Jesus ngan tepak, perhubungan ba'u. Semoga dalam ata manah Kristian, dalam ta ingat anu pima'an ti. Ayo berkagah keadaan deta berkenaan dengan perhubungan ba'u ta deh ka agama deh. Pak, dalam ata sita agama, dalam ta agi adat, ata berpikiran dalam agama ta. Poti deh seti mekagah keadaan deta sati. Sebenarnya ni berlaku dalam 30 anu. Beda ta susah. Beda ta deh tenteram diang pimudip ta. Pak diang 40 anu ati mah kingat deta. Roh Kudus Tuhan bagi miu ngata. Ayo mengen deta kedamaian ni. Ati terjadi dari menu pima'an Jesus ke sorga. Kambui ta basa, kambui ta kedingah, lebih terbisi so Epistola ngan Injil di anu ti. Ayo nyeduna berkenaan dengan pima'an Jesus, pima'an Jesus. Amai dalam pimiu Injil Saint Luke, utung 24, ayat 50 di enang sati. Kebuang ingen berkat tingera, ayo dog nyidere songera, kadog taban ke sorga. Jadi ani mah reti pimiu ti? Ai kagah kira deta 40 days sati kayu di penting sebab ata ma puan, ata ma sabah. Agama ta ayu deh bahan sejarah. Pak agama ta atina kayu di betul. Ajar i betul. Sebab Jesus deh mekat so kebus, deh ngarah penyikebus. Pak ayu memaan ke sorga. Membuktikan bahwa agama ta kayu adi betul-betul. Deh bahan sejarah. Deh dunan. Pak ayu memekat. Jadi pemiu ati bekagah keadaan deta. Ayu dog nyedera sungera kedog teban ke sorga. Ayu mudog isit isai. Ayu bagi ke tepak. Tepak setepak. Jua sejua. Tepak sawu setepak sawu. Ayu dog beranak, pak i duh dog tepak. Penyirindu tepak ngin soprek. Jadi parik ka pimudip Kristian, kambui ta ingat anu penyikebus ati. Anu ta ingat kadang-kadang daya dai 40 anu ti. So lepas ayu dog ngukur. Ati me ajar di tunai. Ayu mekat. Lepas taruh ngarum ata mengin sembahyang saduh. Ati tak nyadu. Rawang ayu dog tinggi ti. Ada sembahyang ni. Ata deh dapat ngin kayu beken, pak ata berdoa yang berarti. Dalam taruh ngarum lepas ayu dog ngumpul. Jadi lepas taruh ngarum ati 40 anu. Ata bidoa. Anu mah sebab darum Injil Saint Matthew, agi kara keadaan kambui ata miti kayuh ndug redonge. Jadi diti kara keadaan di ta. 40 anu ati darum pimiu berana is a symbol of encouragement from divine force. A symbol of encouragement from divine force. When you lose motivation, lost motivation, confidence, or both, number 40 is sent by the angel to confirm you are doing fine. To confirm you are doing fine. Memang ni brand ta 40 anu ti begu perkara berlaku, pak 40 anu ti dalam doa sembahyang ta. Tepa akan miu. Jadi 40 anu ti ni agi ata agi hope ti. Hope seperti dalam penyabah ta. The angel bring to us optimism and wakes up faith and hope. Ayuh mo pakat ta, ayuh mo ngin piransang ta, ayuh mo ngin puan di ta. Mekat meh. Nyedia adup meh. Bidoa meh. Anu sebab gereja sita dinang ta anu pimaat. Sebab meduh tia, Tepa pakat tengan ni. Ni berkat ngara. Kambui ta basa darum pimiu Tuhan Yesus Kristus darum ayat 50, Injil Saint Luke 24. Enang sak ti. Ka ayuh pakat tengan ni, ka nyiberkat ngara. Jarang agama da rembung ati. Nyu sak ti, ayuh cuma doa. Agama ta ayuh mo pakat tengan, Tepa pakat tengan ni. Ai dalam pinyirindu, ye berkat. Jadi sukir eh. Kalau ta keringat, adakah ta patut sabah? Ataupun adakah ta patut ingat? Adakah ta patut puan? Kambui kuan pinyabah ta dena kayuh sau terun ataupun kayuh kosong. Pak kambui ta kidingah basa so kitab di kota bingan yun ta sita nu ti. Ai penting agama Kristian ini agama adi betul. Sebab asi di sabah ta memekat. Sebenarnya simangi. Simangi biradingan ta, sini sama ta, asi di tinggi ong ati, ayuh meh darum damai Tuhan. Sebab Jesus pakat tengan nyiberkat. Pak dah nyiberkat dah kabus dek, dah meh tinggi ong ati. Pak nyiberkat ta bada ta darum damai. Bada ta jadi manusia di meh menang. Memekat. Jadi pani gedungi. Agi kena pikir. Mai. Kadang-kadang agi kayuh biraku darum taruh ngarum kah, darum 40 anu kah. Kadang-kadang agi dingah suara manusia. Kadang-kadang agi dingah ani ni biraku di angaran ni. Setegar i ayuh senti. Why does a dying person linger? Ai babo bejaru. Sebab bisnes si bayuh ubo. Ani bisnes si? Ani mah penting ta semayang yan simangi. Semayang miti kedamaian. Kadang ata manusia ayuh duh perfect sen derana na. Begu kayuh sara ta nai. Baik dengan madis ta kah, baik macam-macam kayuh. Anu sebab kadang-kadang agi sak jauh berlaku, agi kadang-kadang ni Chris lingering sen English na. Because the person is still unresolved or unreconciled over some issues and some significant relationship. Hubungan ni di antara ni yang nga beneh, nga sewun ni kah? Anu sebab ni kadang-kadang ayuh. Pak diti ata semayang ni, ata miti ampun. Di simangi. Isa simangi dalam damai. Kebagi ngembar madis si sama-sama tikuruk semayang bidoa dalam pinyirindu. Isa simangi panu dalam damai. Ati di nangka kadang-kadang ta kidingah suara manusia sebab simangi bayuh damai. The whatever needs finishing even though he or she may be, sebab ia sadang English ini, uncomfortable. Jadi sebelum ta berdoa yŭh ti, berdoa yŭh ti. Jadi bara Kristian, darum ta sita duwŭh perkara da penting yŭh anu ti ineh. Ta sita kingat anu pinyimaan. Ayŭh mbŭh pitayan, ngajar ata. Ayŭh deh makat, ada pak maan ka sorga. Duwŭh perkara. Ayŭh deh makat so kabŭs sabab yŭh ngarah kuasa punya kabŭs. Ka maan ka sorga berarti hubungan Tapa Jesus nga Tapa. Nganya di buku kata kidingah di darum Injil John tŭng 1 ayat 1 nŭg 14. Ayŭh betul-betul terjadi. Ayŭh maan ka sorga. Ayŭh deh manusia biasa, pak Tapa, sawŭ Tapa, Jawa, sawŭ Jawa. Ayŭh doi dog tapa. Tak ayŭh Tapa. Omega, from the first and the beginning, Alpha and Omega. So apa yŭh di luar kotak pimikir ta, berkuasa yŭh yang penting. Jadi sebenar-i darum ta sita anu sindŭ, Mothering Sunday. Ingat, ingat ata, kambŭi da setegar sindŭ, sindŭ ata. Kambŭi da setegar pinyirindu-i. Mungkin ta da puan ni. Kambŭi da setegar susah nyiramat ta. Bada ata tikiris bada ong ati. Tetu ata deh manusia biasa. Pak segara susah, segara tius, bada ata sambut. Duwŭh, denge ta ingat sindŭ ti, ata ingat letter H. The heart, the heart is as pure as gold. Pinyirindu ati. Mungkin ta kidingah sindŭ tuas di anak-i. Ayŭh rindu. Sabab atin-i, sabab nyirasi. Ngin sopŭrŭg kayuh di atin-i. Ayŭh ngin di anak. Jadi mana bara Kristian? Ingat mesti perkara ati. Sindŭ nga simakat Jesus. Agi puan di ata. Agi hubung kait ti. Hubung kait ti ineh rindu, pinyirindu. Because love God, God's love us. Ayŭh mbŭh makat. Sabab sindŭ rindu ata. Walaupun darum susah payah, pak setegar-i rindu. Pendai, anih da patut. Jadi ati meh minang da pinyirindu. Hubung kait di antara Ascension nga pinyisita ta. Gitu di minggu ati. Isa Tapa darum Jesus Kristus berkat ta, kudus ta. Bada ta tegap mun daya adi biŭn pinyabah, a people of hope. Bada Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. Kieh sabah ka ndi Tapa, Sama bisa pirog, napa rangit nga ong, nga sopŭrŭg kita tŭng kayuh adi tatŭng. Kieh sabah ka ndi Tuhan Jesus Kristus, Anak tamu Tapa, adi so Sama-i diu da sopŭrŭg kayuh jadi. Tapa so Tapa, Jawa so Jawa, Tapa sawŭ so Tapa sawŭ. Ayŭh dog biranak, doi dog napa. Ayŭh gi ndi nga Tapa Sama. So ayŭh sopŭrŭg kayuh mbŭh dog nai. Sabab ata nga selamat ata, ayŭh mun so sorga. Nga bada kuasa Roh Kudus, ayŭh mit purŭng-i so Mary bujang tiban, nga jadi manusia. Rasu sabab ata, ayŭh dog masak di rigang, zaman perintah Pontius Pilate. Ayŭh jera birasa, rasu dog kubur. Anu di taruh, di anu Minggu, ayŭh makat bauh da nyamping nang surat. Ayŭh makat ka sorga, nga guru ra tau Sama-i. Ayŭh manŭg bauh nga biragah jadi arang manusia, Ulih ngan kebus, prenta debon dek stui-tui. Ki sabah Roh Kudus, adi Tuhan, adi ngen udip, adi ruah so Sama nga so Anak. Ayuh disembah nga dipuji bibung Sama nga Anak. Ayuh dulu so nabi-nabi. Ki sabah ndi eklisia katolika apostolika. Ki ngaku ndi baptisa yan pengampun dosa. Ka jempat daya di kebus. Ka udip di ong di remando. Amin. Sama sedikang, doa pimite. Porok ta sedikang. Jata sembayang yan eklisia Tuhan, ka yan sopereg manusia. Ka jata ngen terima kasih ke Tepa amai penyikena e. Tuhan, dalam penyerasi mai. Dinga sembayang ni. Tepa adi bisa pereg, Sama ami di syurga, kaam mboh bejanji so Anak mai, Jesus Kristus, an dinga kie kan kie berdoa dalam sabah. O Allah di bisa pereg, Sama so pereg masi. Kie ati anak mai adi raru deh kena ngen puji ke kaam. Di asan-asan dua ati, nga atin adi teken timengan, amai so pereg menis ka masi mai di kie. Ka di so pereg manusia. Kie muji kaam, amai kaam nepa mekudip kie. Ka amai so pereg berkat adi kie mekambat staden udip ami. Lebih so pereg, kie memuji kaam sebab penyerindu mai. Amai kaam menubos kie, da rupa so hukum dosa, so Anak mai Jesus Kristus. Amai kaam menega mekuka aran sian kie dapat berkat Roh Kudus mai. Nega Tuhan kaam mekuka tiban syurga yan kie. Kie miti kaam turung kie sian kie hari nakit ingat penyerasi mai, sian kie hari ngen puji ke kaam. Deh ada nga beba ami pak nga so pereg ura rakah ngudip ami. Sama ngen adep minai kerja mai, nga kenu di sejuin mai nga atin besik ka tenggen, staden udip ami. Beta Jesus Kristus Tuhan ami. Amin. Amin. Nyebeke Bishop ami, Bishop Danald, nga Bishop Nelson Ugas, ka para padri ami, rebis i yan Vicar ami, Assistant Priest, bara sabikan ka so pereg bara di nyerja di gereja Saint Paul Parish Bendak ati. Ka so pereg eklisia mai adi saksi yan Kristus, isa ngara di ngaku aden mai bisa jadi ndi dalam penyawa mai, sama udip dalam penyerindu mai ka kirien beragah mai ke dalam ong. Tuhan, dalam penyerasi mai. Dinga sembahyang ni. Ngen penyebijak adi senada di adi biat kuasa. Rebis i kie berdoa yan pemerintah ami di rais Malaysia nga Sarawak ati. Yan peringkat rais ami kie berdoa, yan so pereg bara komiti adi nyerja, adi ngatur hal rais. Isa ngara di ngaku aden mai bisa jadi ndi dalam penyawa mai, sama udip dalam penyerindu mai, ka kirien beragah mai dalam ong. Tuhan, dalam penyerasi mai. Dinga sembahyang ni. Ngen penyerasi mendis mai di kie, di rawang ami, nga di dingan ami, ka di so pereg adi udip gaur nga kie. Isa kie bisa ngerja yan Kristus, dalam ami ndai kena di dingan ami ka rindu, dimun Kristus rindu kie. O Allah di bisa pereg adi udip adu-adu, kaam di digen perintah di tendo so pereg kayuh, baik dalam syurga, baik dalam ong. Kie miti kaam nyeringa ka kambat pimiti ami adi kie ndai madin. Rebis i kie berdoa yan rais mi ati ka so pereg kayuh di beguna di pengudip semengi nga paran ami. Pijagah ka negap sabah daya mai, gerindung ka kaya so pereg anak anya munan ka beda bua daya di susah sengsara di rais ati. O Tuhan, menegah kie berdoa sai dalam kie nyerja baik i di government, company ataupun di tiamo. Dan kaam adu-adu kingat jaga gerindung so pereg kie. Menegah Tuhan ngen di kie berkat Roh Kudus mai sai kie selalu bersyukur di berkat adi kaam ngen di kie. Tuhan, dalam penyerasi mai. Dinga sembahyang ami. Nyaduh ka pibua senadan adi sengsara dalam perung, pikir ka semengi. Lebih si bara madis mi adi mandam diri sebeno ati ka diki barang kayan e. Oh Tepa bisa perung, kaam ada adi ngin udip ka buah senang. Kie mite kaam tinggal nga masi daya mai adi berandam dalam susah payah. Ngin berkat mai di ngera ka di soprog daya adi kingat i, sian dapat buah senang adi ngin di mun dawa i. Kambai penyeraan mai. Rasu sama kibas ka mengabara eklesia mai. Ngen di ngera atin pegan nga pengarap dalam penyusah. Ka ngen di ngera penyegaan adi mandeg so penyeramat mai. Tuhan, dalam penyerasi mai. Dinga sembahyang mi. Dinga kie dalam kie kingat ngera adi makabes dalam sabah di Kristus. Lebih sepengi madis mi Eva Dini adi mbuh tigen kie. Nanyam ka janji mai, oh Tuhan, ngen di ngera ka kie utung dalam perintah mai adi tan adu-adu. Tuhan, dalam penyerasi mai. Dinga sembahyang mi. Sebab anak gegaan atin gau rengat St. Paul, patron ami, nga soprog daya kudus mai, kie jugan adep ami sama nga soprog daya Kristian adi bekan dalam penyerindu mai adi dah bisa berubah. Ta sama-sama nang. Sama rumasi, kambat doa mi ati pada Anak mai Jesus Kristus sedih. Amin. Amin. Kristus inah damai ta, aya mateban ta pari bemai nga Tapa dan ndi perung di rigang, ata tekuruk ngadu ndi nga sama damai. Damai Tuhan sarugi ngan nga. Sama gagi nga kaam. Kita ngin tanda damai ka dingan-dingan. Jame ata sama nga soprog malaikat, nga pingru malaikat, nga soprog isi sorga, kibas adan Tuhan adi bibragah ka nang, Kudus, kudus, kudus Tuhan. Tuhan Tepa adi merentah soprog isi sorga nga ong, sorga nga ong punong bragah mai. Bragah ka kaam, oh Tuhan adi raru sangun. Amin. Berkat aya adi mandeg dalam adan Tuhan. Hosana di sembu. Ta sama sedikang. Oh Tuhan Jesus, adi raru masi, kie ati dah bisa kambat kaam dalam sakramen adi kaam mbuh ngatur. Pakai mitai kaam merut ka dalam atin ami, rasu ra nga kie. Kie ngin terima kasih ka kaam, amai kaam mbuh jadi manusia, mbuh benah nyereja, mbuh dog susah, jera berasa ndeg ka kebes. Kaam mbuh mekat udip bauh, rasu maat ka sorga. Kie ngatin teken mitai kaam danya bada tedak kayuh pijo kie so kaam. Pak saru turun kie da adu-adu dalam penyerasi mai ndeg setui-tui. Amin. Oh Tuhan Jesus Kristus, adi raru kudus nga masi, aku ati anak mai adi nyesar atin mendeg ka kaam. Ngaku arap sarah ku, nga harap adeh di begop nyerasi mendis mai. Oh Tuhan Jesus, aku randai nimun penyibedah mai. Amai kaam mbuh nang, kebayangan deh man pereng ku nga nok daya ku, angan deh bian udip dalam udip ngan. Nga pimasi di aku, aku ati adi raru deh senunuh ka bidosa, bada jadi ndi nga kaam dinge. Turung aku jadi tegap nga pimudip bragah mai. Nga jadi bisi so sigara dosa ka dog ngu nga daya mai adi raru kudus. Aku dah bisa terima kaam dalam sakramen perung nga daya mai madin. Pak mendeg mai ka aku, oh Tuhan, dalam rindu nga sien. Menegap semui ku nga adep mai, sadar mai mendeg ka aku madin dalam roh. Aku dah kudip ngan negap-negap nga peningin berkat mai. Nga dah terima nimun sari di sirung juwit takhta bragah mai di sorga. Ka ame diri diri dengkan prentah sama Sama. Roh Kudus, saru ndi Tapa, ndeg setui-tui. Amin. Anima Christi. Roh Kristus nyikudus aku, perung Kristus kudip aku, daya Kristus pigagah aku, piin adi awas so tigang Kristus musu aku, jera brasa Kristus negap aku. O Tuhan Jesus, adi raru kena, dinga aku, di dalam tawan mai ikon aku, dah ngin aku tian sani so kaam. So pengenyu adi arap lindung aku, di tebun asŭngku, bagan aku, ka bada aku mandŭg ka kaam, sŭn samah nga sopŭrŭg daya kudus mai, ku suwa muji karu-karu ndŭg stŭi-tŭi. Amen. Ta berdoa. Tapa sopŭrŭg, ngyen terima kasih ka kaam samah-samah nga sopŭrŭg daya Kristian dagi di barang mija kudus darŭm eklesia mai, di yang semayang sakramen Eukaris dôh jugan ka kaam. Kieh mite kaam kiren masi nga mandis mai di kieh. Sien kieh jadi ndi sekap darŭm pŭrŭng Anak mai, anŭ inŭh eklesia, adi kaban sopŭrŭg daya adi sabah, nga dapat bisaka udip di tana adŭ-adŭ, da pinyikabŭs nga susah jera brasa Anak jerot mai. O Sama di sorga, kieh madin nga atin tŭkŭn, mite kaam, purung kieh nga Roh Kudus mai, sien kieh adŭ-adŭ ruu darŭm kaban kudus ati. Samah ndai sopŭrŭg pinganai kana adi kaam mbŭh ngatu. Sien kieh puno darŭm i, berat Jesus Kristus Tuhan ami, ka ayŭh samah nga kaam nga Roh Kudus, dapŭ sopŭrŭg stabi nga bragah ndŭg stŭi-tŭi. Amen. O Tuhan, masi di kieh adi ruu digiti, ka di sopŭrŭg daya darŭm eklesia mai, ka nga pinyirasi mandis mai ngyen di kieh atin kana, atin bisig, sien kieh bisa jadi ndi nga kaam. Turung kieh mrintah pinyiraan pŭrŭng, ka nga nyibetul pimudip ami da rabis kana. Ngatu sopŭrŭg susah ami ka masi di sopŭrŭg daya. Sabab kaam mŭh peruah daya da raru bragah yang sopŭrŭg manusia. Ngyen di daya adi babŭ udip pingampun nga pinurung, nga di daya adi mbŭh kabŭs darŭm sabah, pinyirah nga damai. Amen. Samah sopŭrŭg. Sama di sorga, kudus adŭn mai, mandŭg printah mai, tidak mai darŭm ong mun darŭm sorga. Ngyen roti pinguman ami, ampun sara ami, mun kieh ampun sara daya di kieh. Jangan bai kieh suba pepel so arap. Dapŭ printah, kuasa, bragah ndŭg stŭi-tŭi. Amen. Samah mijog. Oke, sopŭrŭg. Nyirasi mandis Jesus Kristus Tuhan ta, nga penuh Tapa, nga itong Roh Kudus, adŭ ruu nga sopŭrŭg ta ndŭg stŭi-tŭi. Amen. O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the works thy hand hath made, I see the stars, I hear the mighty thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior Death can take it. That all the